Сайн байна, хүндэтэ харагшад, шагнагшад. Би хэндэ бөө мүргэлдэ байнам. Удха узуурни хэндэ омог болоходоо эхирид болонобди, эхирид зон. А юм яһан болоходоо буура яһан болонобди. Дайдамнай Шиихэ газар, урдын сагһаа Шиихэ хатан эхэмнай, Буянта баабаймнай гэжэ, та хоёр байхадаа зургаан хүбүүдые үргэжэ, ёргоон хүбүүдые ехэ болгожо, дайдаяа эзэлжэ, хамгаалжа байгаа һэн. Буянта баабаймнай залуудаа дайнда үгы болошоо, дайсанаар дайлалдажа байхада. Шиихэ хатан эхэмнай гансаарханаа ёргоон хүбүүдээ үргэжэ, ёргоон айл тодхоо табиһан. Мүнөө сагта тэрэ ёргоон айлнай ябана Шиихэ газарта. Ехэ баабайнхи Дарбай нэрэтэй ехэ хүбүүниинь тиигээд саашаа Зүлхэ мүрэн тээшэ газараа эзэлһэн юм даа. Тиигээд мүнөө иимэ болоод байна. Буряад заншал, буряад ёһомнай мартагдахаяа һанаад байгаа. Тэрэ улаан, совет хуулиин сагта, времядэ тиимэ болоод байгаа юм даа. Тэрэ ехэ дайнда шууд олон эршүүлнай үгы болоод байгаа. Тиигээд шэнэ үе гарахада, залуушуул хадаа һургаар юумэ абахамнай гэжэ ондоо тээшээ ябаа, Москва юугээршье холо даа, дайдадаа олон хүбүүд үсөөн, залуушуул болоод байхада, тиимэ заншал үзэхэеэ болёод мартагдаһан. Мүнөө саг ондоо болоод байна, хүндэ саг болоод байна, залуушуулда хүндэ. Аяар баруун талада, Украина юумээр, Европа талаар муухай юумэ хуу бодожо, тэдэ мүргэл юумэ хэхэдээ, газараа габаха хадаа хуу хушуулжа, муухай хуу бодхоогоо юм, дайсаниинь бодхоогоо. Шүдхэр боохолдой юумэшье бодхоо, юумэшье гаргаа, шабган табяа. Тиигээд лэ бидэ хэндэ бөөнэр хадаа бии боложо, энэ залуушуулаа хараха ёһотойбди, халха боложо, хатуу елдэ халха боложо. Дээдын ехэ үбгэдөө, удха узууртаа мүргэжэ, төөдэнтөө хэлэжэ, холо дайда дайнда ошоһон хүбүүдээ харалта боложо байхын түлөө, һахюуһан боложо байхын түлөө, буу гараһан, буудаһан һомондо оногдохогүйн түлөө, тэһэлмэ бомбо тэһэрхэдэнь галда дүрэхэгүйн түлөө, түмэртэ дайрагдахагүйн түлөө гэжэ, элүүр энхэ, һайн һайхан ерэхэнь. Дээрэ ябаһан командир ноёншни хадаа баабай адляар хаража залуушуулымнай, манай хүбүүшэ юун соо зайда оруулаа үгыгөөр, тэнэгээр түлхеэгүй байхын түлөө гэжэ тэрээн тухай бөө зон тагша барижа, хэсэ барижа, хэндэ хэн ямар юутэйб, тэрээнээ хэнэ гэжэ даа. Тиигээд тайлган юумэеэ гаргана, мүнөө хэндэ бөө мүргэлэй заншал һаяар дахин бодожо байна. Һургаартай эршүүл, 50-яа гараһан, 60-тай болоһон, 70 хүрэһэн хүнүүд хадаа залуушуулаа дахуулха ёһотой. Тиигээд лэ энэ өөрынгөө нэрээ солоёо, дээдэмнай соло нэрэтэй, удхаяа бодхоохо хэрэгтэй, нэрээ нэрлэхэ хэрэгтэй гэжэ байна даа. Залуушуулнай һайн харгыда орохо ёһотой. Мүнөө гээд харахада, Сурхарбаан ехэ юумэн дээрэ, тайлган юумэн дээрэ харахада, залуу хүбүүднай һайханаар харагдана. Архи уунагүй, тамхи татанагүй, муу юумэндэ таталсанагүй гэжэ, тиигээд шэнэ юумэ һайн боложо байна лэ даа. Энэ мүргэлнай бодоходоо, хүн зоной һанаан сэдьхэл һайхан болодог юм даа. Удха узуураа, эхэеэ, эсэгэеэ хадань мэдэжэ, саашань хадаа үбгэдөө, төөдэндөө нэрэ нэрлэжэ байхада, хүбүүднай, үхибүүднай һайн һайхан байха гэжэ һананам. За, тиигээд юумэ гэхэдэ, энэ нажарай сагта хэндэ олон мүргэл юумэ гарана. Усть-Ордадаа хадаа манай дайда Байтаг гэдэг хадын хормой дээрэ тайлган болоһон. Ехэ бурхан бии юм, Огой хаан гэжэ нэрэтэй бурхан бии юм. Аяар холоһоо, аяар урда сагта тэрэ шара далайһаа буряад зониие бодхоохо, туһалха, эбшэ юумэ болюулха гэжэ ниидэжэ бүгэндэ Байтаг хадын хормойдо буугаа бэлэй. Тэрэ бурхандаа мүргэжэ захалжа байна лэ даа, тиигээд. Тэрэ мартуулаад байгаа, мүнөө хэндэ дахин захалжа эхилжэ байна гэжэ. За, тиимэл даа, тиигээд. Тиигээд саашань юумэ гээд хэлэхэдэ, олон хүнүүд хадань, эхэнэрнүүднай, залуу төөдэйнүүднай газар дэлхэй дээрэ ябаһан хадаа ехэдэ һонирходог болоо, юумэ мэдэдэг болоо, ном юумэ уншажа, телевизор юумэ хаража байжа хэндэ шэлэжэ гаргана, һайн һайн хадаа хуу абаха ёһотой, үхибүүдтээ, ашануудтаа, гушануудтаа дуулгажа, аша зээнэрээ һайнаар һургаажа ябаха, тиигээд. Тэрэ хадаа зүбшөөнэб тэрэнээ. Тиигээд ябахада ехэ буряад зомнай, буряад-монгол зомнай һайн һайхан байха. Үшөө олон болохобди, хүн юумэндэ дарагдаа үгы, диилэгдээ, илагдаа үгыгөөр ябаха юм даа. За. Тиигээд саашань хүргэжэ үгыт даа, тиимэ хүрөөшэ.